Amangbapur ajak dangi Yisu Khrista temeim salem. Tanü mesüngjemtet tensa, timtem, tetsübu agi sünger, ani mesüngzüktepba mapang ka. Corona tashidak, aser alima nung nüburtem, tzümetsüng agi, tashidak balala agi, menungnok agi, aser shirangshiji balala agi shirangba mapang. Tebilemtsü jenti agi sünger, tebok tazüng tia nung, tali taki makaba tia nung, pei amangba Tsüngrema sadema makabilemtepba tensaka, saka asenokbo pei pei kidangdang saka sadok sadoka Tsüngrem külemtsü, Kibubai asenok nem iba mapang tajung benarutsü nung, asenoki Tsüngrem tenüng kanga dang sangdi. Aki mapang ka asübo, ita pezü pungu ya, asenoki asen tesayula, secretary la, aser sarnükertem tejak mangutsü. Ajidang masü saka, asen tanela chiyungtsü machiba ajanga, asenok tanela jenjang kongra züker lila. Saka tanü, tashi temetet putu nung asenok lishia tebajung, Tsüngrem tekülem kidangi motetaka, pei pei kidang mener, sentep ka danga mezü, asenoki Tsüngrem külemtsü, aser Tsüngrem taküm moangatsü, Tsüngremi asenok nem iba temoatsü maongka benarutsü nung, asenoki maneni Tsüngrem tenüng kanga dang sangdi. Asen taba arogo, toklang tenzükertemi timtem tulu arema, parnoki iba sentong tulu agidang, asenok nütsüng nüburtem tanela nung mesensener, asenok melular, aser maneni asenoki Tsüngrem taküm chiyungtsü ajir, asenoki parnok dang maneni pelati. Tanep iba tekülem nung, asenok külemi longjemer, Tsüngrem külemtsü, aser pa dang mepitsü. Mezüngbuba nung, asenok külemi longjemer ken ka tentsü, ken number 120 ji nisung ajaki lapokdaktsüner. Iba ken ya sarasademba ken lir. Iba ken ya Charles Wesley pai züluba ken lir. 1736, United States of America nungi England-i rong nung shilangdang, tzüyim nung yipru tulu adok. Nüburtem shisa pulur, tzüyimtiong nung samatsü südi ta mena meliteti rata matatepdang, Charles Wesley aputaker Kibuba dang sarasadem. Kibuba, na dang kü jenokdak lir, nai kümzükang iba yipru tesashi nungi. Yamaji sarasadema alidang, pa amenba kibin jagi ozü ka yima ait, aser iba ozüji pa tuku nung atem. Aser shiruru saka ozüji kanga dang ani süngzük. Anungji Charles-i Kibuba dang ashi, iba ozü ama Kibuba, ne tuku nung ajunger, iba yipru tesashi ajanga, ni ki tongtejang ni ta pai sarasadem. Ano küm mapang ka, pa sayutsüngi maki nedang, nisung tamajung telok kati, pa tepsettsü arishi. Pa tera irur, jenokdak kecha mali, tanga lenmang kecha mali, anungji süngsempok ka nung pa atsüka liasü. Aser pai Kibuba dang yamai sarasadem, O kü Tsüngrem, tanga jenokdak kecha mali. Na dang kü jenokdak lir. Ne tashi kangjagi akümbanger, kü kolak ya tongpangjang ni ta Charles-i sarasademdang, Tsüngremi pa kümzük. Item nisung tamajungertem, aiya aser süngsem ajakji, ajemsa pa pushi, saka pa mangu, anungji nemnema parnok meyipa wadok. Iba tatalokba nung ajemdaker, pai iba ken ya zülu südi ta ashir. Anungji ibaji temulung nung yur. Asenok telok ajak temulungjang nung sarasadema alidang, tang onoki iba ken atentsü. Iba ken tener, Mrs. Alemla, lai Tsüngrem dang temoatsü meshia sarasademtsü asüngdanger. Yimli bilem nedak lir, kü menen nem bangtsüsa. Taneptsü ayong yima, ni merük ayang luja. Nasa taküm tsütsübu, mati taki jendakja. Kü mulung ina arung, tatem maka ya litsü. Asenok den sarasademdi. Hallelujah, temeim Oba. Temulungjang ajak agi, tanela ajak agi ne nang asanger. Tanep ne chirtem, koi nangkati, nu ainu angatsü asoshi, kendemba angatsü asoshi renema lir. Nai tangashirtem ajak, talila dang tanela nung mushidakja angadakjang. Iba putu nung, facility tajung yur, nai onok, na mesüka, ne semanger mesüka, lidaktsütsü, ne den sako lidaktsütsü, maongka tulu agütsüba asoshi pelar. O Tsüngrem, na oluba yaketa tesüngmangtsü, alima ajunga neket nung lir, nai ludaktsür, nai tudaktsür, nai samatsür, nai taküm lidaktsür. Tsüngrem mungbo ajunga, nai lemsatsür, yimsüsürtema nai ajungketer, nai ludaktsür, yamaji meimchirtem, takümtet lenmang nung nai, taochi agütsü aika dang anir, tanü ama lendong timtem, wara mopung balala arudang. O Tsüngrem, onok shisa mopuloli, ne den alitsüdang renemdaktsüdi, kodaki aotsüdang renemdi, kechiaser, Kibuba iba mapang ya, onok kibongtem, takümtem, renemdaktsütsü asoshi, nai mapang peria agütsü nungji, hallelujah ta ne nüngsangdi, aser pei tamang jenjang sert koda, atu matu ibaji meteta tendangteta, tamang jenjang renem shalitsüba oba, ne aino tali zünga, ne dangi arutsü aser, nai jungkai tokdaktsüba, meima aliba, tamang nung aliba, ajak jungkai tokdaktsüdang, o tesangwadi ngidang, meyiptsü asoshi oba nai yariangma, o Tsüngrem nai, tangatetba purnem, temetetba agütsür, shisakarnem nai, shisatsü balaka agütsür, anungji Tsüngrem, ne dak dang ranglokti, Tsüngrem den madak Tsüngrem na lir, takoksang Tsüngrem na lir, konang tetushi ajak ne meyong lir, tekolak ji na lir nungji, alima nung alir ajungai, ne sentsüwangshidaktsü alitsüba, ne tenüng nung dang inyaktsüba takalema kecha melika, onoka inaru ka dang mesüka liaka, nai Kibuba Yisu kodak lima nung lidaktsütsü. Anungji itemji dang pela süda, na churutsü, tejako tejak na chideba na churutsü dang, pela süda dang kodaker lenmang nung jajadi. Asen ne ainu jagi, ne kena temba jagi senepjang ni ta, taochi mishia tenüngsang agüja, iba senteba junga ne nem bendang agüja, sarasademer, aji saka Kibuba ne sentsüwangshidang sang. Amen. Tanü asenok den azüngtsü shimteba lai, Mati tapu 6, tukong 6, asenok den yamai azünger. Saka nai kodang sarasademdir, ne takdang tulungba iyang, ne kishi shibangang, aser temeim dak aliba nebu dang sarasademang. Aser nebu shibai temeim dak nung aliba angur, pai ne nem tajangzük agütsütsü. Sarasademer. Temeshi Tsüngrem, metemsüba taküm tila, ne taochi ka nung bendang agütsür. Ni tazüngla taküm, Kibuba nai süngdakjang. Ne oka bang nung inokjang, aser nai onok den jembiang. Taküm tila ne ka nung bendang agütsür Kibuba ne mulungsang. Amen. Mati tapu 6, tukong 5 nungi 17 tashiji asenoki kodang reprangdangdir, asen Kibuba Yisu Khristai amangba purtemi koda sarasademtsü iba indangji sayuba asenoki angur. Mezüngbuba nung, teloki koda sarasadema lumitsü iba indangji pai tesayuba agütsüba. Tukong 5, aser tukong 16 nungji repranga asenoki kanga dang jangja angutsü. Tanabuba nung, kija-i Tsüngrem den koda sarasademtsü, aser koda tekülem magitsü, ibaji asen Kibuba Yisu Khristai asenok dang sayuba angur. Tsüngrem o jagi ashir, nai kodang sarasademdir, ne takdang tulungba iyang, nai ta sübaji asenok kija tekülem ya lir. Anungji iba kija tekülem, kija sarasademba indang mapang tatsüka agia, tanep asenok den Tsüngrem o lemsatsü. Kija tekülem ya mejita, kija-i Tsüngrem külemba, Tsüngrem den jembiba, Tsüngrem den mapang indokba, ibai lai zünga, Tsüngrem oji shisadanga, bilemdanga, tanela nung angatettsü merangba mapang. Tsüngrem den sadok sadoka ajak tokzüka lemsaba mapangji kija tekülem sarasadem ya lir. Lakzü lakponga masü, saka temulung lapoka ochishia Kibuba dang ajak ashiba mapang. Ano ibai nüktsü ayimba mapang lir. Asenok lokti nung aiben, asenok nüktsü yima asenoki sarasadem mesüteter. Saka kodang kija, asen kija Tsüngrem den mener, pa dang asenok tashimait, aser pa temoatsütem züngdanga pa tenüngsangdir, asenok tenük nungi nüktsü alur. Anungji nüktsüji pelar dang alur, aser jashi dang alur. Tepelar nüktsü, aser tejashi nüktsü. Aser iba nüktsü ya, Tsüngrem tsüngdang kanga dang senti lir. Tenüngsang ken 126:3 nungji yamai ashir, Tsüngremi asen nüktsüji pongdang nung bentener. Hallelujah, Kibuba tenüngsangdi. Tsüngremi asen nüktsüji teti angur. Isaiah 38:5, Tanabuba Chubatem 20:5, aser Luk 1:13 nungji, asenoki kodang reprangdir, Tsüngremi asen nüktsü angur, aser iba nüktsü ya kanga dang senti ta asenoki angateter. Kija tekülem ajanga, taküm nung temelenshi adokdaktsür. Kija tekülem ajanga, Tsüngrem shisatsü asenoki nguteter. Kija tekülem ajanga, asenoki Tsüngrem meim tashiji angur. Kija tekülem ajanga, asenok tekolak aser tanela anaprong anisüngzük angur. Iba kija tekülem ajanga, asenok taküm nung asen denshi aser temelenshi adokdaktsür. Asen Christian taküm rangben ane koshi takok nung meratsü, Tsüngremi nungloktsüba wadang balala nung takok ngua inyaktettsü, meim tashiji iba Tsüngrem den kija tekülem ajanga nguteter. Asen Kibuba Yisu Khrista ajanga asenoki tatishitsü tulutibaji angur. Pa Tsüngrem chir, saka pai tebu den kija mapang ai bendang indok. Azüngmiak takiwer pai tebu den mapang indok. Tenemi wer pai tebu den sarasadem. Anepdang züngya pai tebu den mapang indok. Nikongdang pai tebu den mapang indok. Ano amang peyong asen Kibuba Yisu Khristai tebu den sarasadem. Ibai asenok asoshi tatishitsü tulutiba yutsübaji lir. Anungji iba kija tekülem ya kangasa tongtibang, aser iba temoatsüji asenoki kar reprangdi. Mezüngbuba nung, kija tekülem ibai temenen pushiba, asen ai pelemba Tsüngrem dang tashi mangaba asoshi, sasa, jashia, temulung miba mapangji lir. Laishiba nung, asenoki kodang reprang dangdir, tatishitsü aika asenoki angutsü. Aingertem taküm, chubatem taküm, Tsüngrem tenzükertem taküm, meimchir dang asünungji ai pelener, saka iba mapang Tsüngrem dangi kija wagi, sadok sadoka Tsüngrem dang temulung lapoka, pa den lemsadang, tatok ngur, Tsüngrem asoshi temoatsü taküm yangluba asenoki tatishitsü aika dang angutsü. Mezüngbuba nung, David chuba, pai kodang ai pelen, pa kodang nüktabang ta nungtsük, idangji Tsüngrem dang pai ochi shia dang nangzük. Kechiaser Laishiba nungji ashir, Kibuba, na anema, na anema dang ni temenen menaogo. Tsüngrem dang sadok sadoka ochi shia temenen nangzükba indang asenoki yangi angur. Yona taküm, Tsüngremi nungloktsüba mapa pai adoker, pa mulungba lemangi meyipdang, tzüyim nung yipur tulu arua, angupok nung pa anogo asem na liasü. Saka, Yona 2:1 nungi asenoki kodang züngdangdir, Yonai angupok nungi sarasadem. Ni ya manger, angupok nung, pai Tsüngrem dang pa tashimait, aser pa temenen nangzüka sarasademer alitsü. Temeim Tsüngremi pa ola angashi. Aser Tsüngremi angu amshia Yona tsüküm nung saktsüteta yutsü. Iba angu tulu ya, tzüyim tiyong nung, aser tarok nung dang alir, saka Yona saktsü yutsü asoshi, iba angu tulu ya tsüküm tashi arudaktsü. Ashiko, tzüyim tiyong nungji dang saktsü yutsü asübo, Yonaji ano odangsa samar lila. Saka Tsüngremi, meimchir temenen nungi tatok agütsür, kümzüktsü asoshi, tasa tatong yanglubaji tesüngmangtsüka lir. Asen kümzüktsü asoshi, Kibuba tekaji tatsü masü. Yob taküma asenoki kodang repranger, awi aser aot manung mener, temulung meyipa Tsüngrem külem. Kibubai tai toker Yob tanaben moatsüba. Asenoki Yob 42:6 nungji reprangra kanga dang jangja jaja dang shia angutsü. Tasen lai nung Peter taküm pai Kibuba asemben tashi menangzük. Aser iba tashimait, ni Yisui chilia kü Kiburi kü Tesayuri chilia kü dang ashiba to ya na ta pai bilemtetang, pai apudak aser kokoa Kibuba dang tatok meshi, aser Tsüngremi pa nem tatok agütsü. Langko shishi tashi, taküm tenlatsüsa, ernemtepaji, foundation-baji, iba ya liasü, kechiaser Tsüngremi temenenpur mamshir saka, kodang asenoki temenen nungi meyipa, temenen nangzüka, Kibuba dangi ya odir, pai asenok nem tatok agütsür, aser pai asen alijibo takümji amshir. Iba lockdown mapang nung asenok ajak dangi WhatsApp balala arogo. Ni kanga dang temulung sa aser tenük nungi nüksüima reprangba ka lir, aser ibaji adianu ka taküm kuli. Küm jenti ilar liasü ta pa ya shi. Rehab center aika nung oa mung, mozüki aikati ao, saka iba yi botol nungi pa matokteti liasü. Pai masü saka yi botol nem dang pa jemdaktsür. Iba yi botol nungi matokteti küm jenti okong süda, timtem süda lia arur. Iba lockdown mapang Tsüngrem den sarasademdang, Tsüngrem külemdang, aser asen sanakertemi YouTube ajanga Tsüngrem osang balala yokdang, pa temulungjang nung kongshia temulung meyiper, iba temesüba yi nungi bilaba taküm kuli ashidang, kanga dang pela liasü, aser Tsüngrem tenüng kanga dang sanga liasü. Temeim adianutem, Tsüngrem anasai aoba, Tsüngrem dang sarasademba ajanga, asen temenen nungi tatokba aser nechi angur. Ibai taküm nung temoatsü tulutibaji lir. Tanabuba nung kija tekülem ajanga asenoki Tsüngrem tenüng asangtsü akoker. Ni iba lockdown mapang, kü kija Tsüngrem den sarasademdang, Tsüngrem tenüng asangdangji, memeteti kü tenük nungi nüksa lua liasü. Aiben oda Tsüngrem denbo sensaka semer, kibong külemi agir saka kü kija Tsüngrem den sensaka semdang, Tsüngrem tenüng aiben mesangteti dang aru saka, lanua nungi tang iba jenjang tashi, Tsüngremi kü taküm tilaba ni aruba shisa dangdang, tulusang Tsüngrem kanga dang asanger, aser pa tenüng olutsür. Laishiba nungji kodang asenoki meyipa reprangdangdir, Tsüngremi pai alangzükba nüburtem, pai shimteba nüburtem, temenen nungi pai aniteba nüburtem nungi takineba aser takangba ka liasü. Aser ibaji Israel nunger Egypt lima nungi aniteter Kanan lima nung alidang, Tsüngremi parnok nungi takangba ka liasü. Aser ibaji na kodang ki tajung ser, na kodang tepok sünga chia jemdir, ni mamatsü kümdangang manu ta Tsüngremi parnok dang ashiba. Asenoki Tazüngkonem tapu 8 tukong 10 nungi 18 tashi nungji zülura kanga dang jangjashia angutsü. Ken zülur ya shiba ama, temoatsü kaka züngdangang nai süngmangtsü. Asenoki kodang Tsüngrem temoatsü ya ka nungi ka ta züngdanger, ya sendak alangnu ta asenoki angateter, aser asenoki Kibuba nem tenüngsang agütsür. David chuba, chuba ka, saka pa temulungjangji Tsüngrem tenüngsangba agi sünga liasü. Anungji Tenüngsang Ken 119, tukong 164 nungji, asenoki yamai angur, anogo ka nung, ni tenetben ne tenüng asanger. Ano Tenüngsang Ken züngdangba 119 tukong 62 nungji, ayatem nunga, ni ne nem tenüngsang agütsütsü saker. Temeim adianutem, Tsüngrem tenüng asangtsüji koda jangartemtsü lir. Chuba ka, tebilemtsü kecha mali shidi asünungbo, kilir asünga lir, rongsen ajakba meyong, tashi ajakba meyong, konang ajakba meyong. Saka Tsüngrem tenüngsangba agi iba David chuba mulungjang sünga liasü. Anungji, anogo nung tenetben pai kija Tsüngrem den longjem, aser ibaji Tsüngrem tenüng asangtsü asoshi liasü. Daniel tapu 6 tukong 10 nungji asenoki kodang reprangdangdir, Daniel bendang lima, Babilon tepok dak, saka temaba dak tangi tur, pai anogo nung asemben, Jerusalem benza, tianglur Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba, asenoki Laishiba nungji kanga dang jangja jangja angur. Kaket zülur R.C. Sproul pai ashir, Tsüngremi inyakba asoshi shitak angatetra, Tsüngremi inyakba asenoki shitak angatetra, sarasademji tenüngsang agi sünga litsü ta asür. Aser ibaji pai züluba kaket, sarasademi melenshitsür asü ta asüba nungji pai zülu sema angutsü. Tsüngremi inyakba, Tsüngremi ajungbaji, asenoki kodang medang dangi shisadangdir, asen temulungjang tetiba nüngsangba agi sünga litsü. Tasembuba nung, kija tekülem ajanga, asen timtem, takineba, nüngdakba, Tsüngrem dang shiteter. Kodaka jangartemtsü lir. Yangi otsü tila ka dang ni bilemtetner, aser ibaji mezüng Pudibu yang tapu 4 tukong 9 aser 10. Asenoki yangi adianu ka taküm angutsü. Aser pa tenüngji Jabes. Pa ya Yihuda nungi jakzükba, jakzüka aruba taküm. Aser Yihudaji Yakob chir, aser pa takümji asenoki kodang reprangdangdir, tebu asüdang pai temoatsü aika dang agütsü. Anungji tetsü tebujibo temoatsü line. Saka Jabes ya laishiba nungji kodang reprangdangdir, pa timtem nung aso, aser pa timtem nung liasü. Tetsü timtem nung aso nungji pa tenünga Jabes jatsü. Saka pai sarasadembaji reprangra, on sara dang jangartemtsüka lir. Jabes yamai Tsüngrem dang sarasadem. Israel Tsüngrem dang Jabes jashi, O, nai ni moajang, kü litsü olu shidakjang, ni mejashitsüsa, nai ni timtem nungi südangma. Aser pai kechi asüngdang, Tsüngremi mela. Pai kija Tsüngrem den mepi. Pai kija Tsüngrem dang sarasadem. Pai Tsüngrem dang temoatsü meshi. Pai Tsüngrem dang par litsü olutsü asoshi sarasadem. Aser pai Tsüngrem dang timtem nungi anitettsü asoshi mepi. Aser item ajakji Tsüngremi angashi, aser Tsüngremi mela anungji Tsüngremi inyak ta asenoki amangdi. Asen Tsüngremji, asen nüngdak ajak metetba, aser agütsütsü okba Tsüngrem lir. Den, tasen lai nung, Philippi tapu 4, tukong 19 nungji asenoki kodang reprangdangdir, asen Kibuba Yisu Khrista, pa sentsüwangshi, aser pa rongsen yari, asen nüngdak ajak pai agütsütsü. Asenoki pa külemdi, aser pa dang asen nüngdak ajak meshidi. Pezübuba nung, kija tekülem ya mepiba mapang lir. Mepiba tetezü tangar asoshi sarasademtsüba. Iba sarasadem agidang, takümküm iba ita pezü pungu lockdown arudang, ni ya kanga dang temoatsü angu. Aiben, jinurtem asoshi, adianu asoshi, toklang tenzükertem asoshi, timtemba purtem asoshi, kinungertem asoshi, yamaji sa sarasadema taoba mapang aru saka, iba lockdown mapang, teinyaktsü mapa jenti makai, Tsüngrem den mapang indokdang, jinurtema tenüng teshia sarasademdang, adianutema tenüng teshia sarasademdang, pur metemera tenüng teshia sarasademdang, Tsüngrem tenzükertem asoshia tenüng teshia sarasademdang, ni ya kangasa temoatsü angu. Anungji asenok kati ka asoshi sarasademtsübaji kanga dang tongtibang lir. Laishiba nungji kodang reprangdangdir, kati ka asoshi sarasademtsütsü asenoki yangi lai tesayuba angur. Yakob tapu 5, tukong 13 nungi 16 tashiji asenoki kodang reprangdangdir, kati ka asoshi mepitsü indang, Yakobi asenok dang tesayuba agüja lir. Tamburtemi, Tsüngrem tenzükertemi, timtemba pur, shirangertem asoshi sarasademtsüdang, taneptsü angutsü asoshi, aser metemeri metemer asoshi sarasademtsütsü, yangi Yakobi ashir. Yakob ya Yisu donu, aser pa ya kangata nisung tajung liasü. Par nüburi pa dang ochi shisang, temeshisang tasa aja. Sarasadem nung pai mapang kanga indok. Aser kija Tsüngrem külembaji, pa asoshi tashi angudak, temoatsü angudak ta pai amang. Anungji mazüngi liaka, Israel nunger prok shia litem asoshi, pai apudaker sarasademtsü agi melaki Tsüngrem dang mepia liasü. Anungji kaket zülur yashir, pa temokokji oat, camel mokok amai liasü. Tetidang apudaker sarasademba agi sengset tur pa temokok oat mokok amai liasü. Prok shia lirtem asoshi pai maneni sarasadem aser pai tanü asen amangba purtem danga, nenok metemeri metemer asoshi aser kati ka asoshi sarasademjang ta pai ashir. Lai nungji ama zülur zülua angur, temeshibur sarasademba nung tajangzük tulu lir. Asübaji pai ajangshia liasü. Tapu pungu tukong ter trok nungji asenoki jangja jangja angur. Pa tasüdang, kodang pa lung agi onset, idangjia temokok agi ali nung tsükiter, shirnoki pa tepseter, parnok asoshi tai tokang ni ta sarasadema, pa tangu tembangba asenoki otsü nungji angur. Kati ka asoshi sarasademba, ibai kanga dang temoatsü, aser kati ka asoshi sarasademtsütsübaji asen kija Tsüngrem den tekülem mapang nung asenoki abensa agiteter. Anungji Tsüngrem den asenok mapang tali indoktsü, aser ka asoshi melaki sarasademtsü asenoki Tsüngrem dang taoji meshidi. Stuart John ta aser asangur ka liasü. Pa lanua nungi Tsüngrem akümtsübuba nisung ka liasü. Aser pai sarasademji kangasa meim, anungji pai sarasadem nung mapang kanga indok. Sarasademba ajanga Tsüngremi sayaden ya inyakba pai aika dang angu. Aser Tsüngremi pa sarasadem langzübaji pai pa taküm nung aibendang ajangshi. Tsüngrem dang sarasadema pai süshi shishi lembaba mapa inyaktsü tenzük. Aser pa mapa nung Tsüngremi tesüngmangtsü moatsü. Kibong aküm, kibong kümer maneni iba mapa inyakdang, Tsüngremi tali talidang pa nem temoatsü kishiji lapoktsü. Anungji iba rongsen bentemba mapang nung pa joko mazüngba mazüngba aküm, Tsüngrem asoshi mapang to tatsüba tatsüba indoktsüsa aküm, idangji pa temoatsü kishi to tanem tanemi ayupang aru. Ajungba na dang pa temeim kinungtsü cancer ta shidaka toka iba lima nungi pila. Aser pa temeim kinungtsü asübila sentep nung, choir-i asen jashi lemsateptsü Yisu ama ngutima. Iba ken atendang, iba Stuart John temulungjang kishi lapok. Aser pai pa tashi mait bilemtet. Tsüngrem den mapang mindokba, Tsüngrem sendokba, pa business nungdang tali tali temulung agütsüba. Asüba jagi pa timtem aruba. Item tashi mait ajak pai Tsüngrem dang nangzük. Aser pai nüburtem dang yamai ashi. Tsüngrem den mejembira, asen tanela tashi, aser temoatsü samar. Alima yabo yamai dang aotsü. Ashiko, tamajungba tensang asenoki ajurutsü shibai metet. Kechiaser, laishibai ashir, tatema noko nung tetsübutsü mapang arutsü. Asenok sak salemtsüba mapang, kija tanela jenjang, jangja yanglutsüba mapangji tang iba mapang ya lir. Temeim adianu arung, Kibuba dangi asenok mepdi. Pa den asen kija tekülem tongshi akangshidi, ano koshia asen taküm pushishidi, ano koshia asenoki Tsüngrem tenüng asangtsü mamali. Asen nüngdak tangar dang masü saka, asen Tsüngrem shibai asen nüngdak metet pa dang shidi. Asen chirnur, semji semnur, asen temba tinur, arogopur, alima, aser nüngdakba purtem asoshi, asenoki sarasademtsü Tsüngrem dang taoji meshidi. Yisu Khrista yamai ashir, nai kodang sarasademdir, ne taktang telungbai yang, ne kishi shibangang, aser sarasademang. Tsüngremi asenok ajak moajang sarasademer. Temeshi Tsüngrem, nai onok moatsü nung ne tenüng asanger. Mapang tatsüka asoshi, ne chirtem, ne tekülem tesem nungi senshidang, Tebu temeim, techir taoji, Tanela Temeshi tatemba, tang aser teti onok den tenang ta sarasademer, nai mulungba madangsang. Amen.